Kaŋ no day i ma konda sanno i do. Kaŋ iri haraka manti siyaasa sanni no, manti addiini sanni no. Haya kaŋ dirawo kaŋ ra iri go, a ga hima mo i ma toonandi borey do. Yaadin ga ni ga boroyaŋ kaanu. Kala salaamu alaykum. A haŋ ba mo no. Hay ga bane, ay ma kumbe. To fay, to fay, wallahi. Déjà, hari kaŋ se ci yaadin, nga wo déjà na sintin. Goyo ka ci wo déjà, nga wo na sintin. Boroyaŋ ka kwaara ra kaŋ ma i si ci nango kaŋ a koy a ci i se, a ma dirawo kulu da i se. Ni faham wala? Yaadin ga dirawo nga na goro nda Alhaji Kadiri nda ki. Da boro no koy ka di Mali boro da a ka. Ha? Wala da Zugu boro be. Ay wo koy ka di, ayo, ayo dunya sanni no. Wo kala ga i ga wo ka te. Lalle. Da yadda mo, ay wo ga da ka ci Gaabero, bero mo. Da bayray araŋ sanno fonda ra. Ay gonda tontoni kayna. Ay gonda tontoni kayna. Araŋ sanno wo fonda ra, za day kaŋ hino iri gonda biro. Hay kulu kaŋ hagu, kaŋ ga konda borey jina, ba assemblée générale mana gaayi. Biro ga hin ka saawar ngey da care game ra ka di hayo wo hagu, i ma boro no mission filaana. Awa me. Sohõ, Mali borey, lalle ay du Yojan nda professeur Mohamoudou yaŋ. Afooyaŋ go France, afooyaŋ go Suisse. I na kaamuusu hantum soŋay ciina ra, wala ngey no ga ne koyra ciine. Iri du boroyaŋ kaŋ na Kuraana kulu bare bumbo soŋay sanno ra, ma ga ne koy kayna ga to iri do. To, borey din, sohõ ngey no go ga ngey boŋ guna ga di han fo hanno ga hagu, iri ma di care neewo Bruxelles. Zama ay ne i se neewo no ga hagu, ga no borey kaŋ ga maanu-maanu yaŋ kulu ga du ga ka. Amma da i ne Suisse, a ga dorandi. To, waati kaŋ Irkoy te i tabbatandi, waati kaŋ no iri ga marga te kulu, iri kookari ga ci borey se za da hina, i ne i ma ci mo handu fo da jare wala handu hinka ne. Ga no borey ga lokaci ceeci, sanda mate kaŋ hunkuna ay wo do ay ga hima ka goy, amma kaŋ i na lokaco ci a kuusandi, boro ga hantum ka gisi hinne no ka ne han filaana, han ay si ka goy. To, wo-din se, lalle, i gonda kookari mo hala manti moso. Koyne ra, sohõ me cino i go ga kookari ka biro sinji Mali ra. Mali ra, i go ga kookari i ma biro daŋ ka du a se bumbo nangu fu, kaŋ i ga ne, ne ya ci Gaabero wane. Da Irkoy te wo-din yaŋ kulu te, wo kaŋ yaŋ go ne mo, afo fay, boro kulu kaŋ g'i bay. Da Zugu boŋ no, Koyra boŋ no, Mali no, laabu kulu kaŋ boŋ no. Hala day ne hano, a ga hagu i ma ci a se dirawo kaŋ ra borey go. Nga mo ka furo. Dirawo iri kulu diraw no. Manti boro folloŋ diraw no. Goyo mo iri na sintin no, iri no ga ban, goyo wo si ban. Iri no boro kaŋ ban, bora a ga gaayi, borey kaŋ cine yaŋ ma bisa. Sohõ, sanniizey kaŋ iri du yaŋ ga ba sanniize 12000, amma haŋ kaŋ koy Yusuf Alzum kolo yaŋ do, a si ba sanniize 3000. O, jam, goy no, goy boobo no, sanda mate kaŋ ni ga di, ba neewo. Goy no kaŋ kala day da boro bumbo na ka care ra. Kaŋ ga naŋ ngey wo, i ga guna hinne no ga hanse. Hanza tuuri no kaŋ. Nangu kaŋ i di i ga moorandi care, i ma moorandi, nangu kaŋ i ga maanandi care, i ma maanandi. Amma ni mo ne ni ma sanno kulu caakum-caakum ga samba i do, ngey bumbo si hin ka te. Zama mato kaŋ ngey wo deedandi ay se, kaŋ ay koy Ɲamay diyey, mato kaŋ i ci ay se i m'a te, yaadin mo no ay go ga a te. Yaadin ga, goyo kaŋ cindi i sanni no. Da ni guna sanda sohõ jinjina wo kaŋ cabe din, neewo. Mato kaŋ ngey wo deede, borey m'a te. Waato kaamuusey ra sinda yaŋ, a sinda ey, kaŋ ka ci sanda i ma ne boroyaŋ wala borey. Waato wo boro day no i ga daŋ. Mais sohõ a kulu a ga fatta a ra, mate kaŋ da i ne sohõ a, a wo i ne maana ga ciya. Zama boro ga ne a koy, a ka. Yaadin ga ni di maano. To, wo-din se, da i ka a neewo, boro ga di a sintina nahawu no i ne nga wo. Sanda i ma ne a fari boro si tubu ko. Sanniizey din kulu boro ga maamaaci ifo no bora go ga ne. Mais i ga naŋ kaŋ i go ga ne, i ne a hima ni ma koy walla. Yaadin ga ni di a no, boro gurbi ra no a ka. To, wo-din se ni di hinkanta ga ne a fari boro hinzante, nga mo wane taray. Hano nga mo tubu kwaay ne, a nooru, a nooro wi. Wala ga ne, ay koy, ni koy, a koy. To, a nooro wi. Ay koy, ni koy, a koy. Yaadin ga ni di. Troisième personne du singulier. Iri ka neewo koyne, ihinzanta, ihinkanta, ihinzanta, tubu ko nga mo, a koy habu. Donc, voilà, yaadin no, ni di neewo, a, afo no, a no, amma ka ihinka i ne ceeyaŋ ize. Nga mo nahaw, tuuyaŋ kaŋ boro ga te ceeyaŋ ga. Nga ka ci a. Donc, ya se no a go ceeyaŋ ize kunda ra nga mo. Ni di, ay go ka, sanda tuuyaŋo no, nga mo wala borey ma ne na'am. Boro fo ga ne na'am, lalle mo laarabu sanno ra no wo-din fatta, amma ay go ka day no. Wala yu, wayborey no ga ne yu. Alboro wo si ne kala a woy, wala ma ne na'am. Madalla. Donc, yaadin no goyo go ga te, to, sohõ wane yaŋ wo, kala a ma koy sanni zambaro cine. Mate kaŋ ay go no nd'a no, a me wo kaŋ iri wo diyaŋo ga a te, nga no iri ga samba i se, ngey mo ma guna. Kala da a to waati kaŋ iri si ga du sanniize kulu, zama sohõ hari kaŋ iri faham du sanniize taji, a gonda gaabi. Sohõ Mali haray hinne no iri go ga du afo-fo, i go ga du iri ga, iri mo go ga du i ga. Mate kaŋ ay go no nd'a no, mate kaŋ ay go no nd'a no. Donc, Mali réunion wo, da Irkoy ba no, koy kayna iri ga